No goru, no goru aniko. Goru ani dok, no ako sposto kangkin dung. Akon no kapil sposto kangkin duma. Ma sposto kangkin dung mane akon dung mane ilana mukana. Jeneba subagai kerpe nok, ngok ongko kalar dé mane gomur suto ména. Jeneba ajo. Okol goru dé na, okol goru dé kalarlo dok kangkin nama. Goru dokké kisuman dag kadung, békké kisuman goton kadung. Ongkok kirirém la, alé kirirém kaimílo, tupta kirirém kaimílo. Supak édémai na nokké jitu gorom kunam gorum tu ngolu picturelo kabék dung. Photo maribom takku. Aro gorum gom gíl kangka notun kaik da. Dé bidolo goru dokké mataro ongkok dunno rém katon. Put korai. No, nokké goru tu put kamangai, no kapila rím gongkan re. Na tanna mote nokké goru tu aréng kata gamda. Éré goru tu aréngé kama. Dung gamda. Ngo tatkara aréng dé dung gamda. Odokké nokké lébí sukampai. No goru business sinangé no. Goru business sinangé. Oi, tatpoto. Tatpoto. Aro no goru tu nangol gínam goru. Éré tu nangol gínam goru ma. Nok nangol gínam goru lang, nangol gínam goru dékko dékko na kom parthokyo. Jungoli gakin goru dé lang, jungoli gakin man goru dé sompurno parthokyo. Ekdom régamai kinda. Dé bidolo no ayob lusuto, no aru upé mane, ekdom kida diklong mala, gítaga, na no ngo goru dé yokkang, ngo inu goru korakko mane, hei kino, lapai ko, kumul bomapai ko, na no mal gítaga. Édé sposto. No bepar ko ngolu modung na, bepar modung na luka gumabo. Kintu sposto no lusuto je, ngokké goru yokkang, ngokké gorur holoni, ngo goru ektang ko gongkupé lagi ém nanga no mangkan, éré doying kiri sposto lusuto dé mane, aro kilo ya. Goru yokla mane ngokké doying sompurno, ngo goru éré sokam na mane ko. Na, apo tilang itu ano. Akuran na gom eku aro simpan tungko. No longopé gongkan dé yumbo gongkan. Juntai danyém nam na sama. Ngo sí mane. O, 1 ghonta ko na. O, 1 ghonta ko. Na, apo ti, no tínggél kita i. Koman Chapori raijém kom na lujon no. Ekot, ekdom last question. O, gomur suto na. Aro ekbar ko tabi mílo. O. Édé sukti potro dém no soi bai no. Ei, ei. Apa no gomur panam pikan, ansak lui pun mílo. Goru dém gomur na mane ngokké goru dém na mula ghonta ko na. O, no, kalar dé mane eke rok dé. Eke rong na, o. Kalar dé eke rok mane goru dém ngo gomur suto. No sé, kalar mane ané ané abu ana. Abu ana. Abo. O, domora. Domora. Etang ko. O, no dém gomur suton na. O, dok, kalar dé kapíné gejik gerone ba dém pin kalar ko durak tung. Yasi muriara. Dokké supak nom kapila sogap panam pikan sé régama. Kapila nom sogap ton? Régam sí kapil sogap dono mane goru dém no kap ko kangkin mam no kom kangkin. O, édém na. Goru dém somjai tukmon. Goru somjai tukmon. O. Yang kumia surubo. Mane kema tawo ro karon ngo mane gomur suto goru. O, goru dém gomur suton na. O. Goru yokkang sodin ko irakbo. Sodin ko irakbo. Nangol mona ma mona. O, nangol. Gomur suton na, o. Rokore kam no kumdungon na. Amin nokké. Bokto Noro. Bapké amin. Nanké amin. Dolung. District. Lakhimpur. Thana? Thana Ghilamara. Ghilamara.